السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nia den ba i pinakamapia a kasabutan. Apia-apia uman isa salkitanu, na bitiala sa ya bitiala na sambayang. Pagan-pagan ai na sambayang a nia na galbek a nia, inisugu nu Allahu Ta'ala sa kanu langun u taw a Muslim mapia i akal nin endu nabaligan upama. So, kinasugu na wajib, ya talun a wajib, na makandusa su taw a di edsambayang. Da sa kanu manusia i kapamili, amengka ya embitiala i kinasugu, nia ba i talun a amrun ilzami. Sinugu su manusia sa di sekanin makapamili. Sa ya nin mana na da salkanin i opinion ka automatic a sinugu, sa pineges sekanin sa makadsambayang upama. Nia ba i sambayang ba nia. Na pakalima tanu pakadsambayang sia kanu dalem u makagabian ka magan. Ya nin asal i nia sa kanu nangauna a manga nabi, taman sa kanu manga kaum ilan, na paka-50 silan pakadsambayang sia kanu dalem u makagabian. Ugaid na sabap sa kanu limu nu Allahu Ta'ala sa kanu umat nu Rasulullah sallam, na lima timan bu, ugaid na su kasla u pahala na maitu bun i kasla u pahala nin. Ya mana kena pakandugia. Nia ba i sambayang ba nia. Ya nin hukuman na iniwajib sa kanu langun u taw a Muslim, babay, mama, a nabaligan, endu upama na mapia i akal nin upama. Ya mana upama ka taw a nia ka kafir, na da makawajib salkanin. Upama ka pajubur sa agama Islam, na sakali pan makawajib salkanin na amengka naka-enter den upama, na naka-certify sa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na tu pan na kawajiban sekanin sa ya mana kadsambayang. Na namba i hukuman nin, na wajib sa kanu langun u taw a Muslim upama. Sambayang a nia, na ya nin ba nia maana, kagina mana basa a Indonesia. Sambayang a nia, na ya nin maana na ad-du'a. Ya mana kapangeni-ngeni sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilay ka ba i pembatian sa kapedsambayang anan, Rabbighfirli. Pangenin ku sa Allahu Ta'ala i maampun ku upama. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, itutulu nengka salkami su lalan a matidtu. Ya mana pangenin ku sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i enggan ka nu Allahu Ta'ala sa hidayah atawa ka tutulu sa kanu lalan a tu a matidtu. Ka ba i sambayang tu ba i kinangkumanau sa be mo kasabut sa lugha na ad-du'a. Aden pan ped a manga maana nin, upama sia sa kanu istilah. Sia menem sa kanu istilah, ase kami mo kasabut lun na aden tig nin dhatu aqwalin wa af'alin khassa. Ya mana aden sa kanu sambayang antu na tantu a pedtalun. Na tantu a pedtalun. Upama na pedsambayang ka na pedtindeg ka na ya nengka pembatian san na Qur'an. Alhamdu, na nu pazakab ka. Tu ba i talun antu a dhatu aqwalin wa af'alin makhsusa. Upama ka peduku ka na tasbih, subhana rabbiyal azim. Tu ba i na tantu tu a pembatian. Di ka matia menem su Qur'an sa kanu timpu ka peduku. Di ka menem matia su subhana rabbiyal azim sa kanu timpu ka pedtindeg ka. Tu ba i talun antu a aqwalun wa af'alun khassa upama. Atawa ka makhsusa. Sumujud ka menem subhana rabbiyal a'la, na di ka pembatia su subhana rabbiyal a'la menem sa kanu kapedtindeg nengka, atawa ka sa kanu kapeduku nengka, ka tu ba i talun antu a dhatu aqwalin wa af'alin makhsusa. Ya mana aden a tenged a pembatian atawa ka pedtalun na pedsambayang. Mamba, pagayan ka na pedtahiyat ka upama, na di ka menem paguntugu ba sa ya mana upama na matia ka sa Fatiha atawa ka mag-alhamdu ka, ka ya nengka pembatian lun na attahiyatu lillah wa salawatu wa tayyibat ila akhir upama. Tu ba i talun a aqwalun wa af'alun makhsusa. Tu ba i aqwal, manga pedtalun upama, pembatian. Nia talun a pembatian, kena a tu na maya edsambayang aku na makamana-mana papaparang na pagknaan in kumbu. Na ya talun na qira'a surat al-Fatiha upama. La salata liman lam yaqra Fatihatal kitab, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Da sambayang nu taw a da maka-Fatiha sa lekita a basa. Na kiraa, ya bedtuan na kiraa na penggedebek su dila nengka. Ya mana dikena ustu i kadsambayang upama ka isa nengka bu. Amayka isa nengka bu, individual. Amayka aden imam na apia di ka upama pembatya na aden imam upama. Okay, du su Suratul Fatiha na pimbidayan nu manga ulama, na ya majority na uman i isa na matya sa Suratul Fatiha apia aden bun imam upama. Na upama ka sia sa kanu isa nengka bu, na upama na amay di aku matya, di ku penggedebeken i dila, okay, da, pegken'an nengka, na ghairu sah, ghairu sahih tig a basa Arab. Dikena intu ustu. Ya ustu na penggedebek i dila nengka anan. Wa tasma'u sawtak walau bi nafsik. Makineg nengka i sound, suara nengka antu apia ginawa nengka bu. Upama na mana ka pegkadungan, alhamdulillahi rabbil alamin upama. Apia duken sa mana makineg nengka bun. Na tu ba i bedtuan na kiraa. Tu ba i bedtuan na kiraa. Dikena ustu i kadsambayang i isa nin bu na pegken'an nin bu sa di penggedebek i dila nin. Kagina ba entu na dikena intu madtalu sa kiraa, dikena madtalu sa minatya. Ka ya bedtuan na kiraa na pembatya na aden sound nin enggu penggedebek su, ya mana, dila nin. Tu ba i bedtuan na kiraa sia sa basa Arab. Okay, dikena pegkena. Upama ka pegkena na tafakkur. Intu i tawagen tafakkur. Benek ka, da penggedebek sa kanu lawas nengka, antu pepedeng ka, na pegken'an nengka su ngin sa pegken'an nengka na tafakkur intu. Kena intu kiraa. Okay. Sia menem sa kanu galebek anan antu, tig nin kan, ya aqwalun i pidtalu ku antu, intu. Aden manga galebek a natantu, na aden menem, aden manga pembatyan upama a natantu, aden menem manga aqwalun atawa ka wa af'alun makhsusah. Ya mana aden galebek, upama na pedtindeg ka, na ya asal ka pedsambayang na wa qumu lillahi qanitin, tindeg kanu. Upama nin ka pakagaga, upama ka di pakagaga na pagagayan, taman sa upama na pagiga kapakay pedsambayang, kaysa upama di edsambayang upama. Depende sa endaw i kagaga na taw upama. Mandiadi, pedtindeg intu upama. Tu ba i bedtuan antu wa af'alun makhsusah. Ya mana pedtindeg, su pedsambayang pedtindeg upama. Ya tabia ka aden problema na lawas nin di makagaga upama, na mayan sekanin upama. Atawa ka endaw i kasuut nin. Na pedruku sekanin. Tu ba i bedtuan na af'al makhsusah, pedruku. Na su kapedruku nin antu na papedsenggengen nin atawa ka makabantay su waga nin, ya mana dikena sekanin pakadabing upama. Sia sa kanu kapedruku nin upama na mapia ba nin basa kababa na ulu antu sa dikena makapapulu upama. Ya mana makamana-mana straight su kapagkwan nu taudtaw sin upama. Di ta pakan-drawing ka da aku makatangi sa upama na libro upama. Tu ba i bedtuan na af'alun makhsusah. Ulian nu entu na sumujud atawa ka rumuku. Sumujud namba tu, ulian na karuku nin antu na edtindeg sa qa'iman, ya bedtuan yarfa' minar ruku' wa qa'iman, na menek sekanin sa kapedtindeg nin antu. Yatma'innu qa'iman upama. Di kapakay i endu kinatindeg nin na diretso sekanin baba. Ka su kada nengka sa kanu kinatindeg nengka antu na penin sa kanu galebek sia kanu kapedsambayang. Di masah i sambayang antu. Upama endaw den i karuku nengka, endu kinatindeg ka, mibpagas ka, simujud ka, kailangan na maka-standby ka sa pedtindeg ka upama, nakatindeg ka upama. Apia manga 3 to 4 seconds upama atawa 5 seconds, basta nakatindeg ka sa da pan ka makadiretso, endu kinaruku nengka upama na simujud ka, kailangan na makambetad ka sa nakatindeg ka upama. Nakatindeg ka. Na tu ba i bedtuan na af'alun makhsusah sia kanu kapedsambayang. Kagina kapedsambayang na kailangan na katawan ta sa detalyado. Kagina ka pamamananam i taman a kapia a kapedsambayang, na amayngka, number 1 na katawan nengka i sa panun i kapedsambayang upama. Okay. Na mandiadi, sumujud ka den ba antu. Na kasujud nu mama enggu babay na magidsan. Pakatikang bun i, ya mana, siku nin ba nia, pakatikang. Na menem antu, na langun na antu dikena pembetaden, na endu kena ipedtikang i manga kemel antu, ka langun antu na nakapaku sa lupa na nakasangul sa kiblat upama. Dikena ipedtikang. Na tu ba i bedtuan na af'alun makhsusah. Aden natantu, natanged a position sia kanu kapedsambayang upama. Dikena upama endaw den i kiug nengka. Ka edsambayang ka sa endaw i kalinian nu Allahu ta'ala kadsambayang nengka. Edsambayang ka sa endaw bun den i kinasugu nu Rasulullah sallam. Sallu kama ra'aitumuni usalli, tig u Rasulullah, edsambayang kanu sa ukit a panun i kinailay nu sa kapedsambayang ku, tig u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maya ba i sambayang anan. Sa mana da ku pan, sa mana mabitiya i kapena na sambayang anan ka tinaarip ku pan muna, inipakila ku pan sa kanu muna, ngin i sambayang a nia, na ya nin hukuman na wajib. Na sia sa kanu luga, na ya nin maana, sa language, na ya nin maana na kapangeni-ngeni sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia man sa istilah, kinapakawaja kanu maana nin, na tu ba aden galebek anan a tantu, aden pedtaun anan a tantu, maitu i basa a pimbitia ku sa kanu ngin pembatian, na endu ngin i manga galebek anan a tantu sia kanu kapedsambayang upama. Maitu ba i sambayang anan i ya nin mana ta'rif nin, kakilaa lun upama. Manjadi sambayang a nia na mbitian tanu menem sa pedu, na taman a magaga tanu i ngin i taman-taman a ahammiya. Ya pedtaun na salitang ahammiya priority, ka-priority, ahammiyat as-salah, ka-priority u sambayang. Simbuan tanu sa English kasi kapegkasabut lun. Ka-priority u sambayang. Namba i English in. Okay, yangun di nengka katawan i ngin i taman-taman a kapia nin na di nengka enggan sa aga. Eka ba buneg a enggan ka sa, upama ka enggan ka sa buawan i buneg a sising, itug in. Di nin katawan. Okay, enggan ka sa kuta na katawan in mamasa sa pegken, katawan in i kuta a ntu upama na pakakua sa pegken. Okay, enggan ka sa, di nin katawan, upama na manga mapia ged, upama na tunas, di nin ged ka ugaid a masea i aga nin, na itug in. Buneg katigin. Sa kapedtau anan sa buneg. Na tu ba i pedtaun a priority. Amaika di nengka katawan i ka-priority u isa a gabek na di nengka enggan sa aga. Na tembu tu wajib sa kitanu yangun tu a natawan tanu sa maitu i maana na sambayang antu. Natawan tanu pan i maana nin sia sa istilah, na ya menem pakatundug na ngin i taman a ka-importante nin. Ka tu ba, amaika di nengka katawan i ka-importante nin na di nengka bun ged ipamantag. Katawan ka, upama bu ka aden taw a minatay na pakagaga nin pupuyu i lima nin ka maka-request, na endu makagaga bu sekanin mbalingan, na mbalingan sekanin ka asal ka makasujud walau sajdatan wahida. Apia satiman bu a sujud, asa ka makambalingan sa dunia ka makasimba sa Allahu Ta'ala, apia satiman bu a sujud. Tu ba i taman-taman na kasea na aga nin. Na ngi kangan kun seka na di ka pedsambayang upama, di nengka ipamantag. Katawan ka su Iblis, laknatullah, papedsujuden u Allahu Ta'ala sa kanu Adam alaihi salatu wassalam takriman li Adam, la sujudal ibadah. Pasea-sean su Adam alaihi salatu wassalam, na kapedsujud a intu kena ibadah. Pasea-sean, pegkurmatan, na da paginugut su Iblis laknatullah. Na katawan ka tu den ba i sabap in upama i kinalipunget u Allahu Ta'ala lun. Na ya bun tu pedtakriman su Adam alaihi salatu wassalam. Ngi kangan kun uyan ka di pedsujudan su Allahu Ta'ala, tu ba i papenginawa sa eka. Tu ba i nangaden sa kanu Adam, nangaden sa kanu Adam alaihi salatu wassalam, tu ba i nangaden sa kanu angun u manga nabi, angun u kaaden, su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngi kangan kun, tu ba i sujud sa fasjud lillahi waqtarib. Na ngintu ka upama na tigin sujud ka u Allah Ta'ala, sigkeng ka, na ngintu ka di ka maginugut? Ngi kangan kun di ka, ngi kangan kun. Su Iblis laknatullah na nalipungetan u Allah Ta'ala, na kena intu kapapedsujudan in su Allah Ta'ala, ka ya papegkurmatan su Adam alaihi salatu wassalam upama. Na tu ba. Amaika di katawan apia-apia u taw su gabekan antu ataw ka ngin a bagay, na di nin enggan sa aga upama. Eka ba taw anan, upama maya ba actually ka enggan tanu sa sampul, upama ka manga abroad. Na abroad anan, aw pa manga foreigner aw manga tourist. Na apia ngin i manggua na basta di nin pitasan i passport in. Apia ngin i manggua. Ya nin temu i di nin makua i sukli na kuta, upama na aden sukli na kuta nin sa bus. Basta ka importante a kasegedan su passport in upama. Ngintu? Katawan nin i subela i kasea na aga na passport antu. Ka di sekanin makapagerasa lipuanu amaika da passport in. Ngi kangan kun seka. Ipendarayanun, katig a, kibasaun i sambayang. Na nagkatawan ka i sambayang, namba i pembitian tanu, ngin i taman-taman a ka-importante nin. Ugaid a nakua tanu sa maitu i nasisita na katawan tanu i ka-importante na sambayang, ka taman sa di nengka benal katawan na di nengka bun ged enggan sa aga. Di nengka bun ged ipamantag. Na ya pagan-paganay a mana kasea na aga na sambayang na ka-importante nin. Ka nia den ba i bujong kuwan a pembitian. Nia ba i topic tanu man. Ugaid a tinaarip ku bu sa kanu i ya nin mana maana na sambayang antu. Pagan-paganay pedsukuran su langun nu sa kanu anak aten. Live inya sa kuana, live inya sia sa YouTube. Dikena mana live tanu sa Facebook antu, pakaso sa upama na 100 nian, na YouTube inya na kena pun gaid madakel i miyembro sia. Ya pagan-paganay a kaimportante nin na najatun yaumal qiyamah. Nia ba i makalidas sa kanu tau, nia ba i makapalidas sa kanu tau sa kanu kanaraka nu sa gay a mauli. Da den makapalidas sa kanu manusia, ya tabia sambayang. Nia ba i number 1 a kapia nin. Pinaka number 1. Na di malidas su manusia kanu siksa nu Allahu Taala illa bis salah. Ya tabia kadsambayang. Upama na ka ilen ka sa mana langun na galbek a manusia, su upama na kinabpuasa nin, kinadzakat nin, kinapanihaji nin, kinapipia nin sa kanu lukes nin, kinapanadaka nin, kinambal nin sa masjid, kinambal nin sa madrasa, sinukayan nin pan su imam, langun na charitable na pangamungan nin upama, na apia langun na tu ba kan na galbek a manusia, amayka di sekanin sambayang, na di talimanu Allahu Taala. Ya nin mana na nia ba i makalepas sa kanu manusia na sambayang. Tu ba i kapatakan nin. Hiya najat yaumal qiyamah. Ataw ka hiya najat minan nar. So, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andang pinatarang sa lekitanu ni Nabi tig'in: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Su ulipen nu Allahu Taala amayka mauma sa kagukum, na ya pagan-paganay ipedsumala sa lekanin na sambayang. Tu ba i pagan-paganay a pagukumen. Pagilen, upama na ipag-count, ngintu counted, ngintu gatalima ataw ka di. Tu ba i pagan-paganay, ya nin mana, pagkuintan, ipag-count na sambayang. Amayka mapia i sambayang, na counted su langun nu galbek nin. Amayka صلحت صلاته، صلح سائر عمله. Amayka counted, mapia su sambayang, mana da bun mabinasa upama, na langun nu galbek nin na makatatangguna sa mapia den. Amay menem ka nabinasa su sambayang upama, na maytu may langun nu galbek nin antu. Na tembu tu pedtalun ka nia ba i makapalidas sa kanu manusia lu sa gay a mauli na sambayang ba nia. Okay. Tembu tu pepenana pun ataw ikadsambayang kan du talima nu Allahu Taala. Nia ba i galbek a kalinyan den nu Allah Subhanahu wa Taala. Sa kanu ulian nu shahadatain. Aden hadis lu sa أي الأعمال أحب إلى الله سبحانه وتعالى، فقال الصلاة على وقتها. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Endaw sa kanu galbek i titu-titu na kalinyan nu Allahu Taala. Na ya pidtalu nu Rasul tig'in, الصلاة على وقتها, kadsambayang tig'in sia kanu upama waktu nin. Ya nin mana kadsambayang antu na mapayag sa kanu manga sahabat, ka inidsa su Rasul. Inya mapayag sa kanu manga sahabat i galbek a mapia i sambayang anan. Ugaid na ya nin kalinyan na upama na madakel pun i makua a pahala, na tu ba i inipayag u Rasul. Uway pan sa kanu kadsambayang antu, na kakuan ka pan sa masla a pahala na du kalinyan nu Allah Subhanahu wa Taala, na الصلاة على وقتها, ya nin mana, natawan bun nu manga sahabat i kadsambayang upama i pinakamapia a galbek. Ugaid na kalinyan i pinakausuta, tig u Rasul الصلاة على وقتها. Su kadsambayang lu sa kanu endaw i kaulupa oras nin upama, endaw i kaulupa oras. Dikena upama na maghrib na sakali ka pedsambayang pulu su isa, ataw menem ka zuhur na sakali ka pedsambayang pulu su asar, ataw ka asar na sakali ka pedsambayang na lu den sa kanu ubay nu maghrib. Na kena intu mapia. Maytu ba i kadsambayang nu manga munafiq, manga munafiq a pedsambayang, manga hipokrito a pedsambayang. Ugaid na maytu ba, mapupus ka bun. Sakali pedsambayang upama na 3 minutes ataw ka 4 minutes a gapasad. Mana petali pendani. Na kena intu mapia u kita ka pedsambayang. Amayka maytu ba i kadsambayang kritika sa pinakritika tiabung ka di makalepas ka lu sa gay a mauli. Okay. Ikatelu na rahatan nafs. Nia ba i makapa-relax sa leka. Nia ba upama na makapapangintana kanu ginawa nengka. Su Rasul na maya ba i ukit nin. Upama ka aden makauma sa lekanin a kamutuan upama, na ya nin penggulan na pedsambayang sekanin. Pedsambayang sekanin. Na endu nia ba i makapapangintana kanu pamusungan, tuma'ninatul qalb, upama makapapangintana kanu pamusungan. Nia ba upama ka problemado ka, seka manusia, na pakadakel i kadsambayang nengka. Ka upama katawan nia ka kadakel i problema nin, na upama ka telu timan, pat timan, lima timan, na mas pakadakel nin su kadsambayang nin, mas pakadakel nin su kadsunat, mas pakadakel nin su kadsambayang nin, su tadem sa Allah, kapangeni sa ampun sa Allah Subhanahu wa Taala, na automatic ma-replace. Ya nin mana na maawa intu i problema antu. Maawa intu. Ipagawa na intu i upama kapedsambayang antu, tadem sa Allahu Taala antu upama. Ginatawan nia, ya, talaga problema antu upama. Normal, ugaid na, so, kadakel nu problema nengka, na upama na salawat i lima timan, 100, na umbal ka 300, umbal ka 500, umbal ka 1000 su kapangeni nengka sa ampun sa Allah Subhanahu wa Taala. Ika bende kapasad nengka pedsambayang, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ped intu ba. Na kapakadakel sa kanu sambayang, mamba su ukit u Rasulullah, amayka gomas kena kamutuan upama na pedsambayang sekanin upama, na mamba bun ba i pamandu nin sa lekitanu upama. Namba i makapapangintana kanu pamusungan u manusia na kadsambayang. Upama ka ilen nengka, na ped a kapianan nin na hiya tahfazul amna fil mujtama' aw baynal afrad. Ya nin mana nia ba i pakapalihala sa mapanatili su ya nin mana kapia u maginged. Ya nin mana mapanatili su da hiluhala a manggula sia kanu inged. Upama na mapanatili su kapayapaan. Na nia ba i makapapanatili lun, upama nia ba i makakontrol lun na sambayang. Ika ba innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa aqimis salata innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Edsambayang ka ka sabenal ba su kasambayang na pedsapalan sekanin sa langun a embalangan a kadtalu a kena, malat. Pedsapalan sekanin sa kanu langun a kadtalu a malat. Ipedsapal nin. Ka ped a kinanggu mana na manga ulama sa fahsha, na ped a kinanggu mana na langun a kadtalu a malat, ya ka na fahsha. Fuhshul kalam. Ped menem a kinanggu mana na zina. Ped a kinanggu mana na basta ka, ugaid a ya common na langun a kadtalu a kena mapia na pakaludep sa kanu fahsha. Pakaludep bun upama su kazina upama. Na upama nengka maawa ba entu sia sa kanu community, ya nin mana langun a entu upama, na sabap sa kanu kapedtiakap sa kanu sambayang, na sambayang antu mambu na pedtiakapan nin su tau a pedsambayang. Kagina sambayang antu mismo na namba i pedtiakap sa tau a pedsambayang. Salatuka ta'muruka wa tanhak. Sambayang nengka na namba i pedsugu sa leka, enggu namba i pedsapal sa leka upama. Na upama ka su community antu, ka su manga sambayang nilan upama na entu ba i pedsugu kanilan sa kanggalbek sa mapia, endu pedsapal sa lekanin sa kanggalbek sa dagan takit, na 100 ka porsiento da matun a ukag. Da matun a hiluhala lu sa kanu inged antu. Ngintu? Kagina sambayang antu mismo i pedsugu sa lekanin sa mapia, pedsapal lekanin sa kanu malat. Na namba i taman a kapianan na sambayang anan. Na, tanha anil fahsha'i wal munkar, pedsapalan sekanin sa kanu langun a kadtalu a dagan takin, endu pedsapalan sekanin sa langun a mungkar. Ya pedtalun a mungkar na galbek a di matarima na akal. Su tau a mapia i akal na di nin kalinian, na entu ba i pedtalun a mungkar. Ya pedtalun a mungkar na, upama na di pakaayun sa kanu kitab u Allahu Ta'ala. Na di bun kalinian u tau. Di kalinian u tau, da kalayami nu tau a mapia intu upama, na entu ba i pedtalun a mungkar. Na langun a galbek intu ba, sakup nin i kandelengutan, sakup nin i kapanegkaw na langun antu mungkar, sakup nin i kazina, sakup nin i upama kandalmet upama, sakup nin bun i kandagang sa haram, sakup nin bun su kapamasa sa kanu haram, sakup nin su kanggastu sa kanu haram, langun entu mungkar. Di ba entu kalinian ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, amayka sambayang nengka antu ka, ya nin mana tiniakapan nengka sa mapia, na di nengka ba entu manggalbek. Di ka endagang sa haram, di ka mamasa sa haram, di ka mamantiali sa haram. Ngintu? Kagina sambayang nengka antu i pedtiakap sa leka. Endu di nengka enggalbek ka sa kanu entu ba, di ka bun embatalu sa mawag ka tiniakapan ka na sambayang nengka antu, di ka bun enggalbek sa mawag ka tiniakapan ka na sambayang, na su community na da matun a hiluhala. Da mamagukag. Sabap sa kanu kinatiakap sa pia-pia sa kanu sambayang. Na entu ba i pimbitiala ku sa kanu pati mana na kaimportante nu sambayang, kagina amayka katawan nengka tidtu-tidtu su kaimportante nu sambayang, na palihalan nengka man sa mapia. Palihalan nengka sa mapia. Pangenin tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, su nia kina-live tanu, na makuan tanu guna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Midsukul ku sa lekanu langun sa kanu katen. Sia bu den taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.